अरे अभिषेक भाई, रुको, रुको, रुको। क्यां जई रा थे? मूं कई? हाँ। अरे, रात जई रा। मूं या पेली बगले आपणे पेले गाम में के? हाँ, हाँ। जिम्मा जई रो। जिम्मा ने? हाँ। अशी वादी वरसी री ने, अशी भरी गर्मी में थे जिम्मा जई रा। अरे, जाणो पड़े नी जिम्मा ने, कई ज्यादा जोरदार लागी रा माने। अड़ती मां जाणो पड़े ने बुरो मानता कई। घरे फोन लगाई दी। यार, फेर भी कई ऐसो कई जिम्मा ही रो के यार, उनो उनो, लोग बर्फ खाई रा, बर्फ खावा ने मरी रा, थां जिम्मा जई रा यार, उनी उनी पुड़ियां खावा ने। अरे यार, कई है कि वैसे यो अणी सीजन रो आखिरी जीमणो है। फेर वैसे जीमणो मलेगा। और बाकी जो समय आई रो आखो साल आपण भूखे मरनो फेर। भूखे मरनो मतलब थां के जिम्मा भविष्य जीवी रा कई? अरे हाँ जी, सॉरी, सॉरी, थोड़ी मिस्टेक होई गी। भूखे नी मरनो, मतलब फेर जीमणो भी मलेगा नी गावे से। यो आखिरी जीमणो मारे समाज में। लागे भी ज्यादा, अंती जाणो पड़ रो। नी तो पर थां यूं सब इनका जई रा, सीट पे बो नी आराम ती, भगवान जी। ये हाथ में खाणो पेंडो गई। हाँ? सीट तो घणी दीदी भगवान ने, पर बेवा काबिल कोनी अबार। कई बात? अरे शौकीन भाई, वा अशी बात वई। हाँ। के हवेरा में उठी ने घर ती बारने काढ़ी मोटरसाइकिल ने छांव मेली। हाँ। मैं क्यो के आपणे दने जिम्मा जाणो, तारा ती छांव पड़ी रेवा दूं, दने निकली ने चालांगा। हाँ, हाँ। तो दने आयो तो देखूं तो तड़को वई गयो मोटरसाइकिल पे। अच्छा। तड़को वई गयो, मूं समझ्यो के बस हालो अबार 1-2 मिनट आवेगा, अबार तो आवेगा तड़को। हाँ, हाँ। तो मूं कई एक कपड़ा पेरी ने नया नया, ने भाई यो मोटरसाइकिल पे के, तो नई नई पेंट रा पाछला दो ही खल्या अणी सीट पे चेंट गया, उनी सीट। अरे भाई साहब। उबालो मारी भयंकर। कई बात? उनी कर। लाल वादी साइड रे नीचे बटलो के मिलियो घणा ही। अतरी गरम होई री है? जदी कई। ये मर जा, मर जा का। अरे बाप। फेर मने नया कपड़ा पहन आणा पड़्या दूसरा। तो पछे मैं सावधानी बरती। मैं क्यो के अबार गर्मी रो मौसम थोड़ो ज्यादा खतरनाक है। घणो। वो बस हालो। जाणो भी जरूरी है नी। अरे हाँ यार, पर ऐसी गर्मी में बाहर भी निकली रो, घणी खतरनाक गर्मी पड़ी। कई करो, अब गर्मी तो घणी पड़ी नी, पर अब कई करो, जाणो तो पड़ेगा। वाह, ठीक है यार, सही जाओ थां। का, थाने कई वे छे, तो कई तरह रवड़ी रा हो मुरझाया तका फूल वती? अरे यार, मूं थोड़ी टेंशन में हूँ यार। थाने कई टेंशन है? अरे, अणी चेहरा ने लई न परेशान हूँ यार। हाँ यार, सही है। अड़ी चेहरा ने लई न तो परेशान वेणो भी चावे। मतलब? मतलब चेहरा ने लई न का परेशान हो, चेहरा रे कई हुयो? अरे यार, यो कई अबार मौसम में बदलाव आयो। हाँ। तो अणी बदलता मौसम री वजह ती लफड़ो यो पड़ रो कि मारे चेहरा पे डार्कनेस वणी री एक तो। अच्छा। ने अनइवन स्किन वई री, ऑयलीनेस, पिंपल, कई मालूम कणके कणके वई रा चेहरा पे यार। अरे तो अणमें टेंशन लेवा री कई जरूरत है? का? मूं तने एक बहुत जोरदार प्रोडक्ट बताऊं। कसो? मुस्टेक रो स्किन लाइटनिंग कॉम्बो। यो थारी प्रॉब्लम रो बेस्ट सॉल्यूशन है। स्किन लाइटनिंग कॉम्बो? हाँ। यो कई है? अरे, यो कॉम्बो है जण में आवे मुस्टेक रो हर्बल स्किन लाइटनिंग ऑयल और हल्दी फोम फेस वॉश। अच्छा। हाँ। और देख, अणी ऑयल में हल्दी और एलोवेरा रा गुण है। अच्छा। और थने तो पतो ज है कि दो ही चीजां कतरी नेचुरल है। हाँ, या बात तो है। यो ऑयल थारी स्किन ने लाइट और ब्राइट करवा में हेल्प करेगा। अच्छा। हाँ। यो ऑयल आराम ती थारी स्किन में एब्जॉर्ब हो जाएगा और थारी स्किन ने अंदर ती क्लीन और मॉइस्चराइज करेगा। अच्छा। हाँ, और अणी ऑयल ने यूज करनो बहुत आसान है। सबती पहला अणी ऑयल री तीन-चार बूंदां अपने हाथ में लई ने अपने स्किन पे आराम ती व्यवस्थित अप्लाई करनो है। और अणी ऑयल रे लगावा रे 10 मिनट बाद थने मुस्टेक रो herbal skin lightening foam face wash use करनो। फोम फेस वॉश? हाँ, हल्दी इनरिच्ड फोम फेस वॉश। अणी फेस वॉश ने दबाया बाद जो येलो कलर रा फोम निकले नी, वी रियल हल्दी रा एक्सट्रैक्ट है, जो थारी स्किन ने इंस्टेंट ग्लो देगा और ब्राइट करेगा, हाइपर पिगमेंटेशन भी कम करेगा और स्किन टोन इंप्रूव करेगा। और अणमें एलोवेरा रा एक्सट्रैक्ट है, जो थारी स्किन ने क्लियर राखेगा। अच्छा। और तो और यो इनबिल्ट ब्रश रे हंडे आवे, जो थारी स्किन ने डीपली क्लीन करेगा और जतरो भी डर्ट है और ऑयल है नी, वण ने रिमूव कर देगा। अन्ने यूज कर्या बाद जो मजो आवेगा नी, हाँ। वो तो तू खुद मने घरे आईने केगा, "कतरो मजो आई रो मने।" वाह यार, ये तो घणो जोरदार है यार। जदी कई। यो कॉम्बो तो यार मारे भी मंगाणो, कठती, क्यां लई दो? मैं तो ऑनलाइन मंगायो तो। हाँ। और तो और ये फ्लिपकार्ट और अमेज़न पे तने आराम ती मिल जाएगा। कई बात की। और यो देख, मैं अणी वीडियो रे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दई रखी है। अणी लिंक पे क्लिक करीने भी अन्ने ऑर्डर करी सको और पिन कमेंट में भी लिंक है। अच्छा। अगर अटे ती ऑर्डर करेगा तो घर बैठा 2-3 दिन के अंदर तो प्रोडक्ट थारे घर आई जाएगा। कई जावा री जरूरत ही नी पड़ेगा थारे। वाह यार। जदी कई। अन्ने तो मूं अबार थोड़ी देर में मंगाई लूंगा। मंगाई लीजे नी। हो, हो, हो। अबे टेंशन मत ले स्किन री, आराम ती घूमो भले। नो टेंशन। हाँ यार, वा टेंशन थी यार एक। हाँ, अबे ऐसी स्किन लेनी तो जिंदा रहना पड़ेगा भाई। ठीक है, मूं चालूं। ठीक है। अरे यार, अबे स्टार्ट करवा में प्रॉब्लम आवेगा। स्टार्ट कई तो, अरे। मूं करूं कई? हाँ, गियर बदलजो तो। गियर बदली तू। भैया, भैया। हो, हो। ठीक है? ठीक है। मूं चालूं के जिम्मा ने? अरे, थे नी, ऊपर रहना पड़ेगा। अच्छा, चलो, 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 आई जाओ। ऊपर हो जा। हाँ, चलो, चलो। चला दो। जिम्मा का यार, आ तो पुड़ियां। उठ। अरे बाप रे, कई वई गयो, कई वई गयो? उठे नी। का अभिषेक जी? हाँ शौकीन भाई। अरे कई वई गयो, अण रे कई वई गयो? अरे कई, कई वई गयो, झाको खई गयो मुंडाड़ी। कई ती? अरे अणी मूरख ने क्यो मैं हाँ। कि घर ती बाने मत निकर। हाँ। गर्मी घणी पड़ री है, नागो पुगो वई ने वई पंखा के पड़ी जा। हांझ पड़्या रो निकल जा, आराम ती ठंडो पोरे। बात नी मानी, मन्ने के थे तो कामचोर हो, अंती को गर्मी पड़ी री, अंती बाने निकलनो। अच्छा। मर्द देखां होशियार वणी बाने निकल्यो, हाँ। तो घर ती बाने निकल्यो ने झाको खाई ने ऊंदो पड़ी गयो यहाँ पे। अरे बाप रे, अशी गर्मी में बाने निकली रो कई? जदी कई। देखो नी, मूं अबार कतरी व्यवस्था करीने आयो। यो, यो, यो के कई ना? यो आपणे देसी एसी। देसी एसी? हाँ। अच्छा, यो पानी पड़्या करे, ठंडो रे नी? बिल्कुल, शरीर बिल्कुल ठंडो रे अणमें। जदी तो मन्ने कई रो कि अणी गर्मी में वना रणनीति रे, वना घणी सुविधा रे घर ती बाने नी निकलनो। मैंने क्यो, गमछो लई जा, टुवाल ढांकी जा, ओड़ा ओड़ू करीने जा, छतरी छतरी लई जा, पछे निकल। हाँ। बात ही नी मानी। ये सूरज कई वगाड़ ले, आपणो तड़को कई वगाड़ ले, यूं ओ, वगाड़ तो ऐसा सब कोई यार लटकाई गया यूं। जदी कई, अब कई समझावां अणाने। अरे अरे वाह, अरे वाह। यार। अतरी भयंकर गर्मी पड़ी री, शौकीन भाई। अतरी भयंकर गर्मी पड़ी री, दन्ने अगर दपरां दूध खत्म हो जा के, हाँ। तो गाम में ती दूध लेने घर तक आऊं, अतरे दूध उकरा बण जा। कई बात कर रहा? काम पड़े अगर वाट में शक्कर न सा पत्ती नाकी लो, घरे आवो अतरे सा बण जा कई। वही नहीं री सा। जदी कई। मारे घरे है के अबार गैस भी नहीं लगे रहा है, अबार सुबह सुबह ही टाइम तो। हैं, का? रोटियां तड़का में वही री। हैं। सब्जी रोटी सब तड़का में वही री, कढ़ी आराम से वही री। बाटा रोटी ही लो। बस, और कई? अणा ने कई धंधा में कि घर ती बाने निकलता ही के भस्म वही जा आदमी, अशी गर्मी पड़ी री। अरे, डायरेक्ट राकोड़ वही रो। डायरेक्ट वानी वही रो आदमी 2 मिनट अंदर अंदर। दाग हो जातो हाथ। अरे बाप रे, घणी भयंकर गर्मी है यो। और कई दाम दामा? लो, साटो, साटो, पानी साटो, ने साटो, दीवानो साटो, पानी। साटो, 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 साटो। क्या व्यवस्था रखनी पड़ रही हो? ले लो, तो अन्ने क्या, सालो, ले जाना पड़ेगा इन्हें? सालो, दो तीन घर ले जाओ, ने भस्म हो जाएगा यो। तोको, तोको, तोको। अरे बाप। आ, गजरा। चलो, आओ। न्या भाई जाओ। यो ऊ कूलर है, जन रे बारे में थाने कही रो तो। यो कूलर? यो। अब अण री साइज देखो न थे, कतरो मोटो कूलर है। अरे यार, साइज। हाण हरका चार पांच आदमी अण में आराम से आई जावे। है नी? अतरो मोटो कूलर है। और आखा गाम में था अशो देखियो भी नहीं हमारे ला। वाह, घणो मोटो कूलर है यार। अशो तो मूं जिंदगी में पहली बार देखी रो, मां बाप जमारा में भी कतरो मोटो भी कूलर ला दे। उस तो यो कल नागदा टेंट हाउस वाला मले गई। हाँ यार। यो का है के पहला भागवत रा पंडाल में, बड़ी-बड़ी शादियां में, ब्याह में वां लागतो। अच्छा। अबे गर्मी ली पड़ी नी, तो मैं खुद रे घर ले आयो, मूं निजी। निजी? जदी कई। मूं ने थाने हवा खवाड़ी बताऊं, अतरी जोर की हवा आवे न ते उड़ जाओगा। ए भाई, के तो मूं पकड़ लूं जदी यहाँ थी, पलंग डाल। मासो डाबिन बैठा रो। हाँ। यो, अनमें 3 नंबर चाले, 1 नंबर चलाऊंगा ने, ता हवा उड़ जाओ, जोर चाले। ओ, 1 नंबर पे चला जे। हाँ, हाँ, यूं तो। चलाऊं? चलाओ, चलाओ, चलाओ। कई ये मैं उशो कि शौकीन भाई ने महंगा भाव रे कूलर री हवा खवाड़ दा। हाँ यार। तो बाप जमारा में कोई देखियो नहीं रहा, तो बस यूं कदी हवा कई लगाई। चालू करो। कई वियो? खराब हो गयो को कूलर? ए, खराब नहीं हो गयो। ए, लाइट कटी गई। थान मालूम तो है, उनारा में लाइट कतरी कट री आपणे गाम में। हाँ यार। लाइट कटी गई यार। मन लाग्यो कूलर खराब हो गयो, लाता ना। हाँ, महंगा हो गई। कूलर थोड़ी, कूलर तो एक नंबर था इनको। यार, यो लाइट कई तो कट री यार, यार। अबे थाने तो हवा ही खादी पूरी थे, तारीफ करोगा तो घणी हिसाब की करोगा। हाल तो हवा तो खादी कोनी यार मेरी। तो साले बकिन थो यार ये तो। तो लाइट आरो घणो हाजिर हो यार रे। अबे। तो दिमाग खराब हो गयो यार। सालो बाण साला, थोड़ी देर बाण बांगा, लाइट आई जागा न फिर थाने वो कूलर हवा खवाड़ा लाऊं। सालो। ठीक है, सालो। आई, आई, लाइट आई, लाइट आई, लाइट आई, देखो, अब देखो। यार, तुझे यार। फिर लाइट कटी गई। मन लागी रो अण री मोटर में मिस्टेक है यार। कई था? अण रे मोटर रा तार जो है नी, वे ढीला हो रहा होगा। तो वी अड़ी रा चालू होई रो, फिर हटी रा बंद होई रो, अड़ी रा चालू होई रो, हटी रा बंद होई रो, वणती वण तार में मिस्टेक होई री, अणती यो बंद चालू होई रो। हाँ, हाँ, मिस्टेक थोड़ी है कई। हाल तो पर चार दिन पहला लायन क्या नहीं मिस्टेक हो जाएगा? नए नए कूलर ने। हाँ, थाने पैसा नहीं पता है ना, हाल में कूलर है। 18,000 रो कूलर है, यूं कहणो गाम में सबने। 18,000? 18,000 यो कूलर है कई। 18,000 में तो चार पांच कूलर आई जाए यार गाम में। इनका बारू कूलर लाया, लाइटा नहीं आई री यार, पर कई तो हवा खवाया। तो लाइट मुनो कई तो होतो हूँ, कई तो होतो हूँ खाने यार। हाँ यार, मूं भी खाणो साई रो हवा यार, पर अबे कई करूँ? कुछ तो। एक काम करा कई? कई? अब यार, यहाँ गर्मी लागी री है, अतरे आप बाण बे जाओ हवा में। हाँ यार, गर्मी घणी लागी री, खाली गर्मी दूर योज कर सके। लाइट आई था कान पर आई जाऊँ मैं। चलो ठीक है, बाण बां थोड़ी देर, फिर आऊँ। हाँ। चलो। ओ हो हो हो, देखो, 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 देखो। अरे। यार, शौकीन भाई, मने असो लाग रो, जो नी कूलर हम आई रहा, लाइट आरो लाइट कट रो कई। है नी? हाँ, यो मारी तारीफ सहन नी कर सकी रो लाइट आरो। हाँ यार, अशो के लागी रो। एक काम करो ना, 2 मिनट। देख जो है नी। अरे यो। आई री हो, आई री। आई री, कंप्लीट आई री। जोरदार। ये लाइट कट गई। आई, आई नी। आई, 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 आई। अरे यार, मन लागे अणी कूलर में मिस्टेक है। अरे कूलर में मिस्टेक नहीं है, लाइट गई। साली गी, साली गी, साली गी, साली गी। अरे यार। हाँ। कंप्लीट। अरे यार, मन लागी रो नी इस कूलर में मिस्टेक है बे यार। आई ते लाइटा थोड़ी कटेगी यार, थोड़ी आई थोड़ी आई, आई ते लपलप करी लाइटा, हम तो करी। यार। मन लागो मार नसीब में कोनी यार हवा खानी कूलर यार। मने अशो लागी रो यार। हाँ, ये लाइट। अरे यार। हाँ। अरे यार, या फाइनल लाइट कदी आगा यार? वाह, साली गयो, साली गयो, साली गयो। हाँ, हाँ, थे वां दी रो यार, थानी वजह से लफड़ो पड़ रो कहीं न कहीं। आओ दो बार देखो यो, कम हवा खाई लो, तारीफ कर लो आराम थी। हाँ। आई री के? जोरदार हवा आई री यार। देखो, देखो, धीरे से आ दो, मत धीरे से धीरे से आई जाओ। यहाँ आई जाओ, भाई जाओ। आई जाओ, आई जाओ, आई जाओ। अरे। दिमाग खराब कई दो नी कूलर है यार। ऐसे थोड़ी वे कई, मूं आऊं लाइट कट री। जो मेन आदमी है, वो हवा नी खाई सकी रो। आलतू फालतू लोग आराम से हवा खाई जा। हाँ? मतलब, ऐसे थोड़ी वे कई यार। परेशान हुई ग्यो कूलर थी मु। आज रात अणी कूलर ने वेचनो है। गाम में जाइन कही दो, जेरे लेनो वे, मु दई दूं 1000 रुपया घटा, घाटा खाई दई दूंगा कई। मु लई लू, किस्ता में दई दूंगा पैसा। अरे बे, हाँ, किस्ता में नी, कैश पेमेंट जागा। चलो, नी खानी हवा, चलो, बांध दो, चलो। नी खानी, हाँ। चला? हो, चलो, उठो। फाइनल? चलो। चलो। राम राम दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि हम 1 लाख सब्सक्राइबर के बहुत ही करीब हैं, तो जिस भाई ने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और अगर आप नए हों, तो भी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर रखा हो, तो ये वीडियो दोस्तों के साथ शेयर करें, ताकि वो भी चैनल को सब्सक्राइब करें। और हाँ, जैसा कि हमने आपको वीडियो की शुरुआत में बताया था मुस्टेक के इन प्रोडक्ट के बारे में, अगर आप भी इन प्रोडक्ट को यूज़ करना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है और पिन कमेंट में हमने लिंक दे रखा है। तो जाइए, मैं पर्सनली इन्हें यूज़ करता हूँ, काफ़ी ज़्यादा अच्छे प्रोडक्ट हैं, तो आप भी इन्हें यूज़ कर सकते हैं। धन्यवाद। थैंक यू।